प्रभुदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेसे तगै। फेप्‍खउ य्‍हाङनी बचनदा सुरु लई। बचन टपिक ङाइ तिनी बसी खबा मुला। बचन टपिक ङाइ चुरी बसी खबा मुला। चुरी रिमेन इन क्राइस्ट, ख्रीष्‍टमा रहनु भिसी मान चुरी बचनरी पाङ्बा मुला है। अनि साँच्चै नै तिनी ख्रीष्‍ट येशू न्‍हङरी तबा भिबा चा तिगै हिन्‍ना, ख्रीष्‍ट येशू न्‍हङरी चिबा भिबा चा तिगै हिन्‍ना, य्‍हाङसे बचनग्‍याम य्‍हाङसे घोगे है त। सुरुरी य्‍हाङसे घोगे परमेश्‍वरला अनन्तला योजना भिबा ताम य्‍हाङसे घोगे है। येशू ख्रीष्‍ट न्‍हङरी तिग्‍दा तगे हो भिबाला बारेरी बुझब तइ। थेभन्‍दा ङाच्‍छा चा परमेश्‍वरला अनन्त योजना न्‍हङरी तिग तिग मुला भिबा ताम य्‍हाङसे घोगे। परमेश्‍वरसे अनन्त योजना स्‍होसी थे योजना न्‍हङरी ह्राङदेन छ्‌याम ङा है मुबा कि आरेबा हो भिबा ताम य्‍हाङसे घोतोःला है त। चुरी एफिसी 1:4 पदरी चुह्रङ् लसी भ्रिबा मुला, ह्राङनीसेनोन च्‍याखम्‍ला चुरी। उहाँको सामुन्‍ने पवित्र र निष्कलङ्क हौ भनेर संसारको उत्पत्तिभन्दा अघिबाटै उहाँले हामीलाई चुन्‍नुभयो। अनि ओच्‍छे ङाइ 11 पददानोन पढब लला, एफिसी 1 अध्यायला 11 पददा। उहाँमा जसले सबै कुरा आफ्नो इच्छाको योजना अनुसार पूरा गर्नुहुन्छ, आफ्नो अभिप्राय अनुसार, 12दनोन पढब लई, हामी ख्रीष्‍टमा पहिलेदेखि आशा राख्नेहरूलाई उहाँले आफ्नो महिमाको प्रशंसाको निम्ति जिउन सकौँ भनेर उहाँमा नै नियुक्त गर्नुभएको छ र छान्नुभएको छ। आमेन। चुरी परमेश्‍वरला अनन्त योजना न्‍हङरी य्‍हाङ बनब तबा धुइरी है, चुरी तिग्‍दा य्‍हाङ परमेश्‍वरला अनन्त योजना न्‍हङरी मुबा चीम भिबा ताम चु बचनसे य्‍हाङदा प्रस्‍टन उन्‍बा मुला कि परमेश्‍वरसे चा तिनी है, परमेश्‍वरला अगाडि य्‍हाङ पवित्रदेन छ्‌याम एकदमन पाप आरेबा है, निष्कलङ्क तउ भिसी मान मी चु जम्‍बुलिङला उत्पत्ति, चु जम्‍बुलिङ स्‍हेङ्बा भन्‍दा धुइरी ङाच्‍छानोन, ङाच्‍छाहेन्‍सेन य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे धाम्‍बा मुबा। हालेलुया। चु खुसीला ताम हिन्‍ना, चु ल्‍हानान ताङ्बाला ताम हिन्‍ना। तिनी कति मण्‍डलीसे, कति म्‍हि दुगुसे चु तामदा आघोबासे लमा है, ह्राङला जीवनला अर्थ तिग हिन्‍ना भिबा ताम घोबारी आखम्‍बा मुला। थेन तबासे लमा चु बचनसे पाङ्बा मुला कि उहाँमा भिसी पाङ्बा मुला, अर्थात् ख्रीष्‍ट येशूरी, अर्थात् परमेश्‍वररी है, जोसे जम्‍मान स्‍हेदा चा ह्राङला सेम निबा अन्‍सार है, पुरा लबा मुला है। अनि चुरी पाङ्बा मुला कि आफ्नो अभिप्राय अनुसार भिसी पाङ्बा मुला नेपालीग्‍याम। परमेश्‍वरला अभिप्राय भिबा चा योजना अनुसार, इच्छा अनुसार य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे स्‍हेङ्बा मुबा। थे धुइरी य्‍हाङ चा ख्रीष्‍ट येशूदेन छ्‌याम है, पहिलाहेन्‍देन ङाच्‍छाहेन्‍सेन आशा थान्‍बा दुगु हिन्‍ना है, परमेश्‍वरथोरी आशा लबा म्‍हिगदे हिन्‍ना भिसी मान चु बचनसे पाङ्बा मुला कि य्‍हाङनी दुगु चा परमेश्‍वरला महिमाला प्रशंसारी य्‍हाङनी दुगु सोगै भिसी मान परमेश्‍वरसे तिनी य्‍हाङदा जम्‍बुलिङला चु उत्पत्ति तबा धुइ भन्‍दा ङाच्‍छाहेन्‍सेन, चु जम्‍बुलिङ स्‍हेङ्माहेन्‍सेन ङाच्‍छाहेन्‍सेन य्‍हाङदा धाम्‍बा मुबा। हालेलुया। अनि ओच्‍छेनोन चुरी 2 तिमोथी 1:9 पदरी चुरीनोन च्‍यागे, चुरीनोन ह्राङनी दुगुसे म्राङखम्‍ला। उहाँले हामीलाई उद्धार गर्नुभयो र एउटा पवित्र बोलावटद्वारा बोलाउनुभयो। हाम्रो कामको आधारमा होइन, तर उहाँको आफ्नै अभिप्राय र अनुग्रहको आधारमा हो, जो उहाँले ख्रीष्‍ट येशूमा युग युग अघिदेखि हामीलाई दिनुभएको थियो। हालेलुया। चुरी बचनसे सुङ्बा मुला, दोगला ह्राङनोन चुरीनोन बचनसे पाङ्बा मुला कि परमेश्‍वरसे चा तिनी है य्‍हाङदा उद्धार लस्‍युजी र याखर कि पवित्र बोलावटग्‍याम य्‍हाङदा ङ्‌योइस्‍युजी है। अनि ओच्‍छे य्‍हाङला गेला आधाररी आहिन, य्‍हाङसे लबा गे अन्‍साररी य्‍हाङदा ङ्‌योइबा आहिन। य्‍हाङनी धर्मी तबासे हो भिसी मान ङ्‌योइबा आहिन। य्‍हाङनी एकदमनोन तिग भिला घ्रेन म्‍हि तबासे वा, य्‍हाङनी एकदमनोन ल्‍हानान पढब लबासे वा, य्‍हाङनी एकदमनोन तिग भिला चु रोगनोन आरेबादा, जस्तो हेल्दी है, एकदमनोन स्वस्थ मुबा भिसी मान ङ्‌योइबा आहिन, तर परमेश्‍वरसे चा ह्राङलान उद्देश्य अनुसार ओच्‍छे परमेश्‍वरला अनुग्रहला आधाररी हो। हालेलुया। तिनी ख्रीष्‍ट येशूसे जुगजुगहेन्‍सेन य्‍हाङदा थे अधिकार पिन्‍बा मुबा। हालेलुया। प्रभुदा ल्‍हानान थुजेसे तगै। तिनी ह्राङनी दुगुसे घोबानगेन लबान मुल तला भिसी ङाइ आशा लबा मुला। ङाइ, ह्राङनीसे ङाइ तिग पाङ्बा, चु बचन तिग पाङ्बा भिसीमान ह्राङनी घोबाइकेन मुल्‍दाला। तिनी बचन चा तिग हो भिसम ख्रीष्‍ट येशूरी य्‍हाङनी खाह्रङ् लसी चिबा भिबा नाम है। ख्रीष्‍ट येशूरी चिबा, रिमेन इन ख्राइस्ट, ख्रीष्‍टमा रहनु भिबाला टपिकरी ङाइ ताम पाङ्बाइकेन मुला है। थेभन्दा अगाडि तिग्‍दा य्‍हाङ ख्रीष्‍ट येशूरी चितोःबा चीम है, तिग्‍दा ख्रीष्‍ट येशू न्‍हङरी चिसीमान य्‍हाङ सोतोःबा चीम भिबा ताम घोबाला लागिरी तिनी ख्रीष्‍ट येशूरी चा तिग मुला हो भिबा ताम य्‍हाङनी जम्‍मान दुगुसे घोसम है, एकदम ज्‍यबा तला। हालेलुया। तिनी ख्रीष्‍ट येशूरी चा तिग मुला, य्‍हाङनी जम्‍मानदन था मुला, विश्‍वास मुला, ओच्‍छे प्रेम मुला भिबा तामगदे है, ल्‍हानान ल्‍हानान स्‍हेगदे मुला। य्‍हाङनी केही गोर्ङी सोम य्‍हाङनी चु पोइन्ट दुगु च्‍यागे। ख्रीष्‍ट येशूरी चा विश्‍वासदेन छ्‌याम प्रेम भिबाला सन्दर्भरी 1 तिमोथी 1 अध्यायला 14 पदरी चुरी चुह्रङ् लसी पाङ्बा मुला, "ख्रीष्‍ट येशूमा भएको विश्‍वास र प्रेमको साथ मेरो निम्ति हाम्रा प्रभुको अनुग्रह प्रशस्त मात्रामा उर्लेर आयो।" हालेलुया। पावलसे तिमोथीदा चुरी सुङ्बा बेल्‍ली चुरी पाङ्बा मुला कि ख्रीष्‍ट येशूरी मुबा विश्‍वास है, ख्रीष्‍ट येशूरी मुबा प्रेम अर्थात् दया माया है, ङाला लागिरी परमेश्‍वरला अनुग्रह चा प्रशस्त तसीमान, ल्‍हानान तसीमान, ओर्लाप तसीमान ङाला ल्‍हुइरी खजी भिसीमान चुरी बचनसे पाङ्बा मुला है। ओच्‍छे 13 पदरीनोन च्‍यागे, 2 तिमोथी 1 अध्यायला 13 पदरी, "ख्रीष्‍ट येशूमा भएको विश्‍वास र प्रेममा तिमीले मबाट सुनेका साँचा कुराहरूका नमुनाको अनुसरण गर" भिसीमान चुरी पाङ्बा मुला। हालेलुया। तिनी ख्रीष्‍ट येशूरी मुबा विश्‍वासदेन प्रेमदा तिनी है, चुरी पावलसे तिमोथीदा पाङ्बा मुला कि ङाइ तिनी याङ्बा ङाग्‍याम एसे थेःबा तिग भिला साँचो कुरा दुगुरी अनुसरण लउ भिसीमान चुरी पाङ्बा मुला। जुन थे साँचो ताम चा तिग हिन्‍ना, ख्रीष्‍ट येशूरी मुबा विश्‍वास, ओच्‍छे ख्रीष्‍ट येशूरी मुबा प्रेम भिसीमान पाङ्बा मुला। अर्गु अनुग्रहदा य्‍हाङसे च्‍यागे। तिनी है, चुनोन 2 तिमोथी 2ला 1रीनोन चुह्रङ् लसी पाङ्बा मुला, "यसकारण तिमी मेरो बालक, ख्रीष्‍ट येशूमा भएको अनुग्रहमा बलियो होऊ" भिसीमान चुरी पाङ्बा मुला पावलसे, है, तिमोथीदा चुरी बालक भिसीमान, है, जजा, कोलादुगु भिसीमान चुरी सम्‍बोधन लबा मुला। तिग्‍दा भिसम चु धुइरी चा पावल चा ल्‍हानान खेप्‍बा दोसी, ल्‍हानान धिङ तसी जिन्‍बा मुबा। अनि थेन्‍दा भिसलामा तिमोथीदा "मेरो बालक, ख्रीष्‍ट येशूमा भएको अनुग्रहमा बलियो होऊ" भिसीमान पाङ्बा मुला। तिनी ख्रीष्‍ट येशूरी मुबा अनुग्रहरी य्‍हाङ चिसीमान मी य्‍हाङ कोङ्ना लसी चिबा धुइ हिन्‍ना। हालेलुया। ओच्‍छे मुक्ति, य्‍हाङसे ख्रीष्‍ट येशूरी य्‍हाङला मुक्ति भिबा स्‍हेदाएनोन य्‍हाङसे च्‍यागे। 2 तिमोथी 2ला 10रीनोन चुह्रङ् लसी पाङ्बा मुला, "यसकारण चुनिएकाहरूका खातिर म हरेक कुरा सहन्छु, ताकि तिनीहरूले पनि अनन्त महिमा सहित ख्रीष्‍ट येशूमा भएको मुक्ति प्राप्त गर्न सकून्।" हालेलुया। चुरी पाङ्बा मुला कि, "यसकारण चुनिएकाहरूका खातिर" भिबा चा छानब लबा दुगुला लागिरी ङाइ हरेक तामगदे ङाइ सहब तला, ताकि है थेनी दुगुसे चा तिग लगौ, अनन्त महिमा चा ख्रीष्‍ट येशूरी मुबा थे मुक्तिदा याङ्बारी खम्‍गै भिसीमान पाङ्बा मुला। तिनी जम्‍मान ताम दुगुदा सहब तबारी खम्‍ला भिसीमान पावलसे तिग पाङ्बा मुला, तिग ताम चा सहब ततोःबा हिन्‍नोम, य्‍हाङसे चु जम्‍बुलिङरी सोसी चिबा धुइरी है, य्‍हाङला गुङरी टेम्प्टेसन, य्‍हाङला गुङरी सतावट दुगु खबा धुइरी है, य्‍हाङला गुङरी एकदमनोन तिग भिला एकदमनोन य्‍हाङला विश्‍वासदा खलबल लबा तामगदे खबा बेदी य्‍हाङला विश्‍वासदा भ्रेना लबा शक्तिगदेसे य्‍हाङदा अट्याक लबा धुइरी चा य्‍हाङसे थेह्रङ्बा तामदा, म्‍हिला निन्‍दा थुक्‍कै चु जम्‍मान स्‍हेगदे य्‍हाङसे सहब लतोःला। कारण तिग्‍दा भिसम ख्रीष्‍ट येशूरी मुबा अनन्त महिमित अर्थात् ख्रीष्‍ट येशूरी मुबा थे मुक्तिदा य्‍हाङसे याङ्बारी खम्‍गै भिसीमान चुरी बचनसे पाङ्बा मुला। हालेलुया। ओच्‍छे चुरी ज्ञानदेन बुद्धिला सारा सम्‍पत्ति भिसीमान चुरी बचनसेनोन पाङ्बा मुला। कलस्‍सी 2ला 3 पदरी है, "उहाँमा नै ज्ञान र बुद्धिका सारा सम्‍पत्ति लुकेका छन्।" हालेलुया। ङाइ ख्रीष्‍ट येशूला बारेर ङाइ प्रचार लबान मुला है। ह्राङनीसे ज्‍यानले सान्‍सीगो ख्रीष्‍ट येशूरी तिग मुला भिबा ताम है। अर्को तिग रो, "उहाँमा नै ज्ञान र बुद्धिका सारा सम्‍पत्ति लुकेका छन्।" अर्थात् ख्रीष्‍ट येशू न्‍हङरी है ज्ञानदेन बुद्धिला तामगदे जम्‍मान सारा सम्‍पत्ति लुकेका छन् भिसीमान चु बचनसे य्‍हाङदा प्रष्‍ट लबा मुला। ओदासी परमेश्‍वरला महिमाला उहाँको सम्पत्ति भिसीमान चुरी पाङ्बा मुला, परमेश्वरको अर्थात् महिमामा उहाँको सम्पत्ति भिसीमान चु फिलिप्पी 4:19 पत्री चौंले भ्रिबा मुला, मेरा परमेश्वरले आफ्नो महिमामा उहाँको सम्पत्ति अनुसार तिमीहरूको हरेक खाँचो ख्रीष्ट येशूमा पूरा गरिदिनुहुनेछ। हालेलुया। चुरी य्‍हाङसे य्‍हाङला कि य्‍हाङला महिमाला सम्पत्ति है, खाल हिन्‍नम? ख्रीष्ट येशू आफैनोन हिन्‍ना। तिनी य्‍हाङसे चु ताम घोतोःला, तिनी ख्रीष्ट येशू आफैनोन य्‍हाङला सम्पत्ति हिन्‍ना। हालेलुया। य्‍हाङला जम्‍मान भन्‍दा बहुमूल्य थोक, बहुमूल्य धन ख्रीष्ट येशून हिन्‍ना। य्‍हाङला भाग, य्‍हाङला अंश भिसैनोन तिग भिसे जम्‍मान से सर्वस्व ख्रीष्ट येशू हिन्‍ना। तिनी ह्राङदेन छ्‌याम य्‍हाङला आवश्यकता मुला तला हो है। य्‍हाङनी दुगुला जम्‍मान दुगुला सोच मुला तला हो। ङा खाह्रङ् लसी धनी दोबा, ङा खाह्रङ् लसी मान घ्रेन म्‍हि दोबा, ङाइ खाह्रङ् लसी मान ल्‍हानान सम्पत्ति कमप लबा भिसी मान य्‍हाङ सोचब तबा मुला तला। तर थे आहिन। तर य्‍हाङसे घोतोःबा ताम चा चु हिन्‍ना कि य्‍हाङला भाग, य्‍हाङला अंश, य्‍हाङला बहुमूल्य सम्पत्ति भिबा चा ख्रीष्ट येशून हिन्‍ना। हालेलुया। थेन्‍दा भिसलामा ख्रीष्ट येशू न्‍हङरी ह्राङदेन छ्‌याम ङा य्‍हाङनी जम्‍मान जैलेन जैलेन तातोःला। हालेलुया। आमेन। दारेम ङा झन मेन वचन न पोइन्टरी खबा मुला। मेन तिनीला वचन य्‍हाङ ङाइ चुरी यूहन्‍ना 15 अध्यायग्‍याम है, ह्राङनी दुगुला गुङरी ङाइ सेयर लबान मुला। तिनी ख्रीष्ट येशूरी तबा रिमेन इन मी, ख्रीष्‍टमा रहनु भिसी मान चु ङाइ तिग लमुला, टपिक थान्‍बा मुला। थेरी य्‍हाङसे टपिक च्‍याग्‍यो भिसम साँचो दाखको बोट येशू भिसी मान थेरी वचनरी य्‍हाङसे याङ्‌खम्‍ला। चुरी तिनी ख्रीष्‍ट येशूसे ह्राङला चेला दुगुदा चुरी याखर कि साँचो दाखदेन छ्‌याम बोट चा येशून हिन्‍ना भिबा बारेरी चेला दुगुदा पाङ्‌बानगेन लमाखेरी ख्रीष्‍ट येशूसे चुरी ल्‍हानान पटक, ल्‍हानान पटक तिग पाङ्जी? ममा रहो, रिमेन इन मी। ख्रीष्‍ट येशू ङादेन छ्‌याम तउ, ङा न्‍हङरी एनी चिउ, ङा न्‍हङरी सोउ भिसी मान ख्रीष्‍ट येशूसे घरी, घरी, घरी पते भिसीनोन थेरी य्‍हाङसे म्राङ्ला कि ख्रीष्‍ट येशूसे पाङ्बा मुला कि जम्‍मान दुगुदा, चेला दुगुदा, ममा रहो, ममा रहो। तिनी ह्राङसेनोन सेमरी पाङ्सिगो, ममा रहो भिसी मान ह्राङसे सेमरी पाङ्सिगो। रिमेन इन मी, ख्रीष्‍टमा रहनु भिसी मान ह्राङसेनोन सेम न्‍हङरी खेन्‍गो है। अनि चुरी य्‍हाङसे चु यूहन्‍ना 15 अध्यायरी च्‍याग्‍यो भिसम जीवनको स्रोत उहाँमा रहेर मात्र हामीले फल फलाउन सक्छौँ भिसी मान ङाइ चुरी पोइन्ट दुगु ङाइ तयार लबा मुला। चु अध्यायग्‍याम साँच्‍चै नै जीवनला स्रोत भिबा चा खाल हिन्‍नम? ख्रीष्‍ट येशू आफैनोन हिन्‍ना, य्‍हाङला ल्‍हुइला स्रोत। हालेलुया। जीवनको स्रोत उहाँमा रहेर मात्र हामीले फल फलाउन सक्छौँ। य्‍हाङसे तिनी य्‍हाङला ल्‍हुइग्‍याम फल फलब लबा ल्‍हुइ खाह्रङ् लसी य्‍हाङसे सोखम्‍ला। तर याखारकिन माध्यम हिन्‍ना ख्रीष्‍ट येशूरी य्‍हाङनी सोसी बान चिजी भिसम जे खेन य्‍हाङसे थे फलदा, थे रोदा रोना लखम्‍ला है। परमेश्‍वर हामीले फल फलाउन सकून् भने हाँगाहरूको हेरचाह गर्ने किसान हुनुहुन्छ। हालेलुया। आमेन। तिनी य्‍हाङसे चुरी चु वचनरी च्‍यामा चोरङ्बा भिसी पाङ्बा मुला कि चुरी चा य्‍हाङला परमेश्‍वर है, य्‍हाङसे फल रो रोना लबारी खम्‍गै भिसी मान हाँगा दुगुदा वास्‍ता लबा मुला। हाँगा दुगुदा वास्‍ता लबा, हाँगा दुगुदा च्‍याबा किसान भिसी मान चुरी पाङ्बा मुला। ख्रीष्‍ट येशूसे सुरुरीन 1 पत्ती पाङ्बा मुला है, दाखको बोट म हुँ, अनि हाँगाहरू चाहिँ तिमीहरू हौ, र किसान चाहिँ मेरो पिता हुनुहुन्छ भिसी मान ख्रीष्‍ट येशूसे पाङ्बा मुला। तिनी परमेश्‍वरसेनोन ह्राङला विश्‍वासी दुगुदेसे, ह्राङला म्‍हि दुगुसे, ह्राङला जाजा म्‍हि दुगुसे, ह्राङला मण्‍डली दुगुसे है, रो रोना लबारी खम्‍बा म्‍हि दोगै भिसी मान म्‍हन्‍बा मुला। तिनी रो रोबारी खम्‍ना लगै भिसी मान थे हाँगा दुगुदा वास्‍ता लबा चा परमेश्‍वर हिन्‍ना। हालेलुया। हाँगा चा य्‍हाङ हिन्‍ना। जम्‍मान दुगुसे पाङ्‍गो, हाँगा ङा हिन्‍ना भिसी मान पाङ्स्‍युगो। हालेलुया। अनि साँच्‍चै नै परमेश्‍वरले हामी सबैले फल फलाएको आशा गर्नुहुन्छ। हालेलुया। तिनी परमेश्‍वरसे चु आशा लबा मुला कि चु तामदा निश्‍चयता लबा मुला कि जम्‍मान दुगुसे परमेश्‍वरला लागिरी रो रोना लबारी खम्‍गै भिसी मान आशा लबा मुला। हालेलुया। चुरी य्‍हाङसे दारेम मेन वचनना अझै पनि ङाइ इन्ट्रेस्टिङ पोइन्ट पाङ्‌बाइकेन मुला। दारेम येशूसे चुरी दुई गोर न्‍ही प्रकारला हाँगाला विषयरी चुरी पाङ्बा मुला है त। य्‍हाङ थे गोर न्‍ही हाँगा चा तिग तिग चीम भिसीमान य्‍हाङसे च्‍यागे। याखर कि हाँगा हिन्‍ना फलरहित हाँगा, अर्थात् फलरहित हाँगा भिबा चा तिग, रो रोना आलबा, रो आरोबा हाँगा। अर्को हाँगा हिन्‍ना फलवन्त हाँगा। थे भिबा चा तिग हिन्‍ना, रो रोबा हाँगा हिन्‍ना, अर्थात् फल फलेको हाँगा है। एउटा हाँगा फल नफलेको, एउटा हाँगा फल फलेको। हालेलुया। अब हामी फलरहित हाँगालाई एकचोटि बुझौँ। हामी एकचोटि फलरहित हाँगालाई य्‍हाङनी दुगु खेन्‍गे है त। फलरहित हाँगा चा खाह्रङ्बा जीवन मुला, फल आरेबा हाँगा, रो आरोबा हाँगा चा खाह्रङ्बा चीम भिसीमान य्‍हाङसे चुरी च्‍यागे है त। फल फलाउन छोडेका हाँगाहरू चाहिँ ख्रीष्टमा धैर्यशील विश्वास र ख्रीष्टप्रतिको प्रेमबाट आउने जीवन गुमाएकाहरू हुन् है। तिनी साँच्चै नै रो आरोबा है हाँगा चा खाह्रङ्बा चीम, तिनी थे रो रोबारी ख्‍लाबा हाँगागदे चा खाह्रङ्बा चीम, तिनी ख्रीष्‍ट येशूग्‍याम खबा है, धैर्यताग्‍याम खबा, ख्रीष्‍ट येशूग्‍याम खबा विश्‍वासदेन ख्रीष्‍ट येशूप्रतिला प्रेमग्‍याम खबा जीवनदा चा आयाङ्बागदे हिन्‍ना। है, तिनी चु भिबा चा तिग हिन्‍ना भिसम ख्रीष्‍ट येशूग्‍याम जुन जीवन य्‍हाङसे याङ्बान मुला है, थे जीवन आयाङ्बा हाँगागदे चा तिग चीम, रो आरोबा हाँगा चीम है। चोराङ्बा हाँगादा चा पितासे अर्थात् परमेश्‍वरसे तिग सुङ्बा मुला? मत्ती 3 अध्यायला 10 पदरी चुरी एकदम लोङ्‌बा खबाला वचन मुला चुरी। पितासे चुरी तिग भिबा मुला परमेश्‍वरसे, पिताले यी हाँगाहरूलाई काट्नुहुन्छ, अर्थात् है, उहाँले तिनीहरूलाई ख्रीष्‍टसँगको जीवित सम्बन्धबाट अलग गर्नुहुन्छ है। 10 पदरी तिग पाङ्बा मुला चुरी, अहिले नै रुखको फेदमा बन्चरो परिसकेको छ, यसकारण असल फल नफलाउने हरेक रुख काटी ढालिन्छ र आगोमा फालिन्छ। हालेलुया। तिनी चुरी दोङदेन छ्‌याम हाँगा अर्थात् दाखला दोङ भिसीमान सम्बोधन लबा चा चु याखर कि दोङ जेकेन आइन, हाँगा जेकेन आइन, तर चु सन्दर्भ चा य्‍हाङला सन्दर्भ हिन्‍ना, हाँगा य्‍हाङ हिन्‍बा हो हिन्‍सम तिनी साँच्चै नै रो रोना आलबा हाँगादा परमेश्‍वरसे थाला भिसीमान चुरी वचनसे पाङ्बा मुला। अर्थात् परमेश्‍वरसे थेह्रङ्बा हाँगा दुगुदा चा ख्रीष्‍ट येशूदेन छ्‌याम मुबा है, जीवित सम्‍बन्‍धग्‍याम, छोन्‍बो सम्‍बन्‍धग्‍याम अलग लसीमान थान्‍ना है। थेतबासेलमा हाँगा तिग भिला, रो आरोबा हाँगा चा चोराङ्बा प्रकारला चीम है। जब तिनीहरू ख्रीष्‍टमा रहन छोड्छन्, तब परमेश्‍वरले तिनीहरूको न्‍याय गर्नुहुन्छ र तिनीहरूलाई इन्कार गर्नुहुन्छ है। रो आरोबा, रोना आलबा हाँगा दुगुदा ख्रीष्‍ट येशूसे, परमेश्‍वरसे तिग लला? परमेश्‍वरसे थेन्‍ना न्‍याय लला र थेनी दुगुदा इन्कार लला। य्‍हाङसे चु तामएनोन घोतोःला है, परमेश्‍वर न्‍याय लबा परमेश्‍वर हिन्‍ना है। भजन सङ्ग्रहला 89, 89ला है, 14 पदरी च्‍यागो भिसम धार्मिकतादेन छ्‌याम न्‍याय चा परमेश्‍वरला सिंहासनना जग हिन्‍ना भिसीमान पाङ्बा मुला। हालेलुया। थेन्‍दा बेलामा तिनी थेह्रङ्बा रो रोना आलबा है, हाँगा दुगुदा परमेश्‍वरसे तिग लला? थेन्‍दा न्‍याय लला, ओच्‍छे थेनी दुगुदा इन्‍कार लला भिसीमान वचनसे पाङ्बा मुला। चुरी 6 पदरी तिग पाङ्बा मुला है, यूहन्‍ना 15ला 6 पदरी, कोही मानिस ममा रहेन भने त्यो हाँगा झैँ बाहिर मिल्काइन्छ र त्यो सुकिहाल्छ। त्यस्ता हाँगाहरू मानिसहरूले बटुल्छन् र आगोमा फालिदिन्छन् र ती जलिहाल्छन्। तिनी है त मण्डली परिवार य्‍हाङसे घोतोःबा ताम तिनी चुरी येशू ख्रीष्‍ट पाङ्मुला, कोही मानिस, खालै म्‍हिदुगु ङादेन छ्‌याम आतनी भिसम, ङा न्‍हङरी सोसीमान आचिनी हो भिसम, थेह्रङ्बान हाँगा ह्रङ्‌बा लसी जुन चा रो आरोबा, रोना आलबा हाँगा मुबा, खार्बा हाँगा मुबा, थेह्रङ्बान हाँगा ह्रङ् लसीमान थेदा बाहिर भ्‍याङ्‍बुङ्ला है, भ्‍याङ्‍ला। ओदे थे चा तिग तला? खार्ला है। रो आरोबा हाँगा त य्‍हाङसेनोन च्‍यागे हो भिसम, य्‍हाङसे तिगै फलफुलगदे सुमा रो आरोजी भिसम, थे हाँगा त य्‍हाङसे थालनी है, जुन थासीमान थे हाँगा चा य्‍हाङसे धिनीरी साङ्ला, सोङसोङ खार्ला, ओच्‍छे जान्‍ते थेला गे भिबा तिग हिन्‍ना, मेरी ख्राङदोबा जेकेन हिन्‍ना। हो, थेह्रङ्बान ख्रीष्‍ट येशूसे चुरी पाङ्‌मुला कि त्यो हाँगा झैँ बाहिर मिल्काइन्छ र त्यो सुकिहाल्छ भिसी पाङ्‌मुला। यस्ता हाँगाहरू मानिसहरूले बटुल्छन् र आगोमा फालिदिन्छन् र ती जलिहाल्छन्। है, तिनी रो आरोबा हाँगा चा थेह्रङ्बा तबजिम मण्डली परिवार। है, दारेम य्‍हाङनी अर्को हाँगाला बारेर च्यागे, जुन हाँगा चा फलवन्त हाँगा, जुन फलवन्त भिबा चा फल फलप तबा रो रोबा हाँगा हिन्‍ना। चु रो रोबा हाँगा चा खाह्रङ्बा हाँगाजिम भिसी मान य्‍हाङसे चुरी च्यागे है। नम्बर पोइन्ट 1 री फलवन्त हाँगाहरू चाहिँ ख्रिस्टमा तिनीहरूको धैर्यशील विश्वास र ख्रिस्टप्रति तिनीहरूको प्रेमको कारण जीवन भएकाहरू। हालेलुया, आमेन। यहाँनिर साँच्चै नै है, रो रोबा हाँगागदे चा खाह्रङ्बाजिम तिनी ख्रीष्‍ट येशूरी थेनीगदेला धैर्यतारी है, विश्वास ओच्‍छे ख्रीष्‍टप्रतिला थेनीदुगुदेन छ्‌याम तबा प्रेमला कारण चा जीवन याङ्बागदे, ल्‍हुइ याङ्बागदे, चु भिबा चा ख्रीष्‍ट येशूग्‍याम ल्‍हुइ याङ्बागदे, ख्रीष्‍ट येशूला प्रेमग्‍याम, ख्रीष्‍ट येशूला विश्‍वास लबाग्‍याम है ल्‍हुइ याङ्बागदे चा रो रोबा हाँगागदे तबजिम। ओच्‍छे चुरी पाङ्बा मुला, उहाँले तिनीहरूलाई छिमल्नुहुन्छ, ताकि तिनीहरू अझ धेरै फलवन्त बन्न सकून्। हालेलुया। चुरी साँच्चै नै वचन दिनोन चुरी पाङ्बा मुला ख्रीष्‍ट येशूसे है, तिनी चु रो रोबा हाँगागदेदा चा अझैनोन ल्‍हाना रो रोना लबारी खम्‍गै भिसी मान चुरी पाङ्बा मुला। है, उहाँले तिनीहरूलाई छिमल्नुहुन्छ। थेनीदुगुदा छाँटप लला है, एकदमनोन फ्‍याला भिसी मान पाङ्ला। चु भिबा चा तिगै हिन्‍ना भिसम, तिगै य्‍हाङसेनोन फलफुलदुगु तिगैनोन खेतीपाती लजी हो भिसम म्रादुगु फुइजी भिसम य्‍हाङसे थे म्रादुगुगदेदा य्‍हाङसे क्‍यार लसी भ्‍याङ्बा मुला है। ओच्‍छे तिग्‍दा भिसम थेसे ज्‍यना लसी मान य्‍हाङदा रो पिन्‍गै भिसी मान य्‍हाङसे थेह्रङ्बा लबा हिन्‍ना। ओच्‍छेनोन रो रोबा हाँगादुगुदा चा ख्रीष्‍ट येशूसे अर्थात् परमेश्‍वरसे छिमलप लस्‍युला। तिग्‍दा भिसम थेनीदुगुसे ल्‍हानान झन अझ धेरै फलगदे फलप तना लगै भिसी मान ख्रीष्‍ट येशूसे म्‍हन्‍बा मुला। है, दारेम थे फल चा तिग हिन्‍नोम? दारेम है, रो रोबा हाँगाला रो चा तिग हिन्‍नोम? है, य्‍हाङसे विश्वासीला जीवनरी च्याइसम थे रो चा तिग हिन्‍नोम? स्‍याउ हिन्‍नोम? है, अङ्गुर हिन्‍नोम? अङ्गुरला झुप्पा हिन्‍ना? है, तर थे आहिन। तर तिनी रो चा ख्रिस्टियन चरित्रला गुण हिन्‍ना है। फल चाहिँ ख्रिस्टियन चरित्रको गुण हो है। यसले जीवन र गवाहीद्वारा परमेश्वरलाई महिमा ल्याउँछ भिसी मान चुरी है, ङाइ चुरी कोट लबा मुला। तिनी फल चा तिग हिन्‍ना भिसम ख्रिस्टियन चरित्रला गुण हिन्‍ना। चु भिबा तिग हिन्‍नोम य्‍हाङनी ख्रिस्टियन चरित्र, य्‍हाङला व्यावहारिक, य्‍हाङला चरित्र है, ख्रीष्‍ट येशूदा पछ्याप लबा म्‍हिगदेला चरित्र खाह्रङ्बा ततोःला भिबा चा थे रो रोबा हाँगासे य्‍हाङसे फरक तना लतोःला। हालेलुया। जुन गुणसे चा तिग लला, जुन चरित्रसे तिग निर्माण लला, चु इ चा ल्‍हुइ ओच्‍छे गवाहीग्‍याम परमेश्‍वरदा महिमा बाला भिसी मान चुरी य्‍हाङसे म्राङ्बा मुला। हालेलुया। अनि चुरी मत्ती 3:8 पदरीनोन चुनोलै सुङ्बा मुला है, यसकारण पश्चाताप सुहाउँदो फल फलाओ भिसी मान चुरी वचनसे पाङ्बा मुला। हालेलुया। चुरी य्‍हाङनी मत्ती 7 अध्यायला 20 पदरीन च्याएको भिसम यसरी ती अगमवक्ताहरूलाई तिनीहरूका फलबाट चिन्नेछौ भिसी मान पाङ्बा मुला। चुरी सन्दर्भ य्‍हाङ च्याएको भिसम थेरी झुट्टा अगमवक्तागदे खडा तबा मुला। है, जुन जे लामा चा थेनीगदेदा खाह्रङ् लसी एन्‍से ङोसेबा, एनीगदे होसियार तौ भिसी मान येशूसे सुङ्बा मुला। खाह्रङ् लसी मान थेह्रङ्बा म्‍हिदुगुदा य्‍हाङसे झुट्टा म्‍हिगदेदा फडा ताम लबा म्‍हिगदेदा है, खाह्रङ् लसी मान ङोसेला भिसम थेन्‍ना चरित्रग्‍याम, थेन्‍ना ल्‍हुइरी खाह्रङ्बा रो मुला भिबा तामग्‍याम य्‍हाङसे थेनीदुगुदा य्‍हाङसे ङोसेला। चुरी पाङ्बा मुला येशूसे थेह्रङ्बादुगुदा थेनीगदेला फलग्‍याम, थेनीगदेला रोग्‍यामनोन एनीगदेसे सेला भिसी मान पाङ्बा मुला। ओच्‍छे य्‍हाङनी चुरी रोमी 6 अध्यायला 22 पदरीनोन य्‍हाङनी च्यागे, तर अब तिमीहरू पापबाट मुक्त भई परमेश्वरका कमारा भएका छौ, अनि तिमीहरूले पाउने प्रतिफल चाहिँ पवित्रकरण हो र त्यसको अन्त्य चाहिँ अनन्त जीवन। हालेलुया। यहाँ एकदमै मिठो वचन छ, एकदम ज्‍याबा वचन, ज्‍याबा ल्‍याङ्मो, ज्‍याबा छोन्‍मो वचन चाहिँ तिग पाङ्बा मुला भिसम, अब तिमीहरू पापबाट मुक्त भई परमेश्वरका कमारा भएका छौ। तिनी पापग्याम य्‍हाङ फेसीनामी, पापला दासत्वग्याम, पापला कमाराग्याम य्‍हाङनी छुटाप तसीमान्‍मी य्‍हाङनी है परमेश्वरला कमारा दोबा मुला, परमेश्वरला सेवक दोबा मुला है। जुन चा अनि तिमीहरूले पाउने प्रतिफल चाहिँ तिग हो भिसीमान पवित्रकरण हिन्‍ना भिसीमान पाङ्बा मुला। तिनी क्रिस्चियन जीवनला चरित्र ज्‍याबा हो, ज्‍याबा तबारी हो भिसम मेन पवित्रकरण य्‍हाङनी ततोःला। ख्रीष्‍ट येशूसे पाङ्बा मुला। पत्रुससे चु तामदा घोबा मुला है, बोलाउनुहुने जस्तो पवित्र हुनुहुन्छ, पछ्याउनेहरू पनि त्यसरी नै पवित्र हुनुपर्छ भिसीमान पत्रुससे पाङ्बा मुला। तिनी ङ्‌योइबा चा खालैनोम ख्रीष्‍ट येशूसे य्‍हाङदा ङ्‌योइबा हिन्‍ना। ख्रीष्‍ट येशू जसरी पवित्र मुला, एकदम ल्‍हानान चोखो मुला, थेह्रङ् तसीनोन य्‍हाङनीनोन है चोखो तबारी य्‍हाङसे सदन सदन प्रयास लतोःला। हालेलुया। अनि त्यसको अन्त्य चाहिँ अनन्त जीवन हो भिसीमान चुरी पाङ्बा मुला। हालेलुया। अनि ओच्‍छे य्‍हाङसे गलाती 5 अध्यायला य्‍हाङ 22, 23 पदरी य्‍हाङसे च्‍यागे भिसम, तर पवित्र आत्‍माको फल चाहिँ प्रेम, आनन्द, शान्ति, धैर्य, दया, भलाइ, विश्वस्तता, नम्रता, संयम हुन्। यस्ता कुराहरूका विरुद्धमा कुनै व्यवस्था छैन। है, य्‍हाङला क्रिस्चियन चरित्रला गुणगदे, पवित्र आत्‍माला फलगदे तिग चिमुम चुरी, है, प्रेम मुला चुरी, आनन्द मुला, शान्ति मुला, धैर्य मुला चुरी, भलाइ मुला, विश्वस्तता मुला चुरी, नम्रता, संयम, है, चु स्‍हेगदे, नौवटा स्‍हेगदे चुरी, है, तिनी थे चु पवित्र आत्‍माला फल चा खाह्रङ्बा हाँगारी ततोःला? रो रोबा हाँगाला फलगदे चा चु हिन्‍ना। हालेलुया। रो रोबा हाँगा अर्थात् फलवन्त हाँगाको फलहरू चाहिँ यही हो मण्‍डली। है, चु रोगदे चा य्‍हाङला ल्‍हुइरी तिनी मुला कि आरे ह्राङसे ह्राङदा प्रश्न लस्‍युगो चु धुइरी। हालेलुया। ओच्‍छे चुरी एफिसी 5 अध्यायला 9 देन 10 पद चेनन सुङ्बा मुला। किनकि सबै भलाइ, धार्मिकता र सत्यतामा नै ज्योतिको फल पाइन्छ, र प्रभुलाई मन पर्ने के हो, सो सिक्ने कोसिस गर। हालेलुया। चुरी पाङ्बा मुला, जम्‍मान भलाइ लबाला तामगदे, धार्मिकता, ओच्‍छे सत्यतारीनोन ज्योतिला फल याङ्ला भिसीमान पाङ्बा मुला। चु फलगदे चा खाह्रङ् य्‍हाङसे याङ्बा मुलम? जम्‍मान भलाइ, धार्मिकता ओच्‍छे सत्यतारी है, तिनी भलाइ लबा गेरी य्‍हाङनी थाकब आतउ भिसीमान तिनी पाङ्बा मुला वचनसे है। हालेलुया। तिनी ख्रीष्‍ट येशूला धार्मिकतादेन छ्‌याम ख्रीष्‍ट येशूला सत्यतारीनोन थे ज्योतिला फल य्‍हाङसे याङ्ला। र प्रभुदा सेम निबा स्‍हे तिग हिन्‍ना, थे लोप्‍बा कोसिस य्‍हाङसे सदन सदन लतोःला मण्‍डली है। हालेलुया। अनि फिलिप्पी 1 ला 11 पच्छे चुरी चौँलाई पाङ्बा मुला, परमेश्‍वरका महिमा र प्रशंसाको निम्ति येशू ख्रीष्‍टद्वारा आउने धार्मिकताका फलले तिमीहरू भरिपूर्ण हौ। हालेलुया। तिनी थे रो रोबा हाँगागदे चा खाह्रङ्बा ततोःबा चीम भिसीमान चुरी पाङ्मुला। फिलिप्पी 1 ला 11 यतिक पाङ्मुला, परमेश्‍वरला महिमादेन प्रशंसाला लागिरी येशू ख्रीष्‍टग्‍याम हाबा धार्मिकतादा है, हाबा धार्मिकताला रोसे एनीगदे प्‍लिङ्‍गो भिसीमान चुरी पाङ्मुला, भरिपूर्ण हौ भिसीमान पाङ्बा मुला। हालेलुया। चु रो रोबा हाँगाला जिम्‍मेवारी चु हिन्‍ना। रो रोबा हाँगासे लतोःबा गे चु हिन्‍ना। तिग लतोःबा चीम? परमेश्‍वरला महिमादेन प्रशंसाला लागिरी येशू ख्रीष्‍टग्‍याम खबा धार्मिकताला रो दुगुसे चा एनी दुगु, अर्थात् थे रो रोबा हाँगा दुगु चा भरिपूर्ण तउ भिसीमान चुरी वचनसे पाङ्बा मुला। हालेलुया। ह्राङनी दुगुदा प्रश्न, ङादानोन प्रश्न, थे रो रोबा हाँगा ह्रङ्बा जीवन य्‍हाङसे स्‍होइ कि रो आरोबा हाँगा ह्रङ्बा जीवन य्‍हाङसे स्‍होइ? है, ह्राङनीसेनोन य्‍हाङनी दुगुसेन चु हाँगाग्‍यामसेन ल्‍हानान ताम य्‍हाङसे घोखम्‍ला। ह्राङ खाह्रङ्बा मुला, ङा खाह्रङ्बा म्‍हि हिन्‍ना भिसीमान ह्राङसे थे ङि हाँगादा कम्पेयर लसीमान च्‍यास्‍युगो। ङा चा खाह्रङ्बा हाँगा परब तजीम? ङा रो रोबा हाँगा चीम कि रो आरोबा हाँगा चीम भिसीमान ह्राङसे विचार लउ चु धुइरी, मण्‍डली। हालेलुया। अनि थेन्‍दा बेलामा तिनी ख्रीष्‍ट येशूसे बारम्‍बार, बारम्‍बार याखर गिकेन शब्द चुरी ल्‍हानान पटक दोहोर्‍याइब लबा मुला, ममा रहो, रिमेन इन मि, ख्रीष्‍टमा रहो भिसीमान चुरी वचनसे पाङ्बा मुला। हालेलुया। अनि यूहन्‍ना 15 ला 4 पदरी चुरी पाङ्बा मुला कि, ममा रहो, म तिमीहरूमा रहन्छु। तिनी ख्रीष्‍ट येशूसे सुङ्बा मुला, ङादेन छ्‌याम तउ, ङा एनदेन छ्‌याम तला भिसीमान पाङ्बा मुला। हालेलुया। जसरी हाँगा दाखको बोटमा रहेन भने त्यो आफैले फल फलाउन सक्दैन, त्यसरी तिमीहरू ममा रहेनौ भने तिमीहरूले पनि सक्दैनौ भिसीमान चुरी वचनसे पाङ्बा मुला। है, तिनी ख्रीष्‍ट येशूरी य्‍हाङनी दुगु आतनी हो भिसम, ख्रीष्‍ट येशूदेन छ्‌याम य्‍हाङनी आसोनी हो भिसम, है, अर्थात् दाखको बोटरी, अर्थात् थे दाखला दोङरी, है, दाखला दोङदेन छ्‌याम थे हाँगा टाँसब तसीमान आचिनी हो भिसम, थेसे फल फलब लबारी आखम। थेह्रङ् लसीनोन ख्रीष्‍ट येशूरी ह्राङदेन छ्‌याम ङा सोसीमान आचिनी हो भिसम, ख्रीष्‍ट येशूदेन छ्‌याम य्‍हाङनी आचिनी हो भिसम, य्‍हाङसे तिनी थे ख्रीष्‍टियन चरित्रला गुणना फलगदे, जुन पवित्र आत्‍माला फल मुला, थे फल य्‍हाङसे रोना लबारी आखम। मण्‍डली, है, थेन्‍दा बेलामा चुरी ख्रीष्‍ट येशूसे पाङ्बा मुला कि, ममा रहो, ङादेन छ्‌याम तउ, ङादेन छ्‌याम तउ भिसीमान ल्‍हानान पटक, ल्‍हानान पटक ख्रीष्‍ट येशूसे चुरी पाङ्बा मुला। है, एकजना व्यक्तिले ख्रीष्‍टमा विश्‍वास गरी क्षमा पाइसकेपछि त्यस व्यक्तिले अनन्त जीवन र ख्रीष्‍टमा रहिरहने शक्ति प्राप्त गर्दछ। हालेलुया। तिनी याखर गिक म्‍हिसे, है, ख्रीष्‍ट येशूथोरी थेसे लबा विश्‍वास लसीमान थेसे क्षमा याङ्सी जिन्‍माहेन्‍सेम थे म्‍हिसे अनन्त जीवनदेन छ्‌याम ख्रीष्‍ट येशूरी सोसी चिबा शक्ति चा थेसे याङ्‌खम्‍ला। हालेलुया। ओच्‍छे थे शक्ति याङ्सीमान्‍मी विश्‍वासीसे उद्धारदेन छ्‌याम ओते ख्रीष्‍ट येशूरी तबा जिम्‍मेवारीनोन थेसे स्‍वीकार लतोःला। हालेलुया। त्यो शक्ति पाएपछि विश्‍वासीले अर्थात् मण्‍डलीले त्यो फल फलाउने हाँगाले, है, उद्धारमा र ख्रीष्‍टमा रहिरहने जिम्मेवारी पनि स्वीकार गर्नुपर्छ। हालेलुया। तिनी गोबान मुला मण्‍डली, ह्राङनीसे वचन गोबान मुला। ङाइ आशा लबा मुला ह्राङनीसे गोबान मुला एकदम। हालेलुया। तिनी जुन शक्ति याङ्से याङ्बा मुला नि ख्रीष्‍ट येशूग्‍याम सोसी चिबा शक्ति, थे शक्ति याङ्बा नेम चा ख्रीष्‍ट येशूरी सोसीन चिसी चिबाला लागिरी थे जिम्मेवारीदेन छ्‌याम, है, थे उद्धारदा याङ्से स्वीकार लतोःला। हालेलुया। अनि चुरी याखर गिक शब्द मुला, मनो भिसीमान चुरी पाङ्बा मुला, ग्रीक शब्दरी मनो भिसीमान पाङ्बा मुला, जुन चा ममा रहो भिसीमान पाङ्बा मुला। थेदा चा य्‍हाङसे एकदम गहिरो अर्थरी च्‍यागो भिसम रहनु भिसीमान पाङ्बा मुला, अर्थात् निरन्तरता दिनु, सँगै हुनु वा जिउनु हो भनी भिसीमान तबा मुला। थेला शब्द चा थेह्रङ्बा तसी खबा जिम, है। थेन्‍दा बेलामा ख्रीष्‍ट येशूरी य्‍हाङनी तउ भिबाला कारण चा तिग तिमम ख्रीष्‍ट येशू पाङ्बा मुला कि निरन्तर एनी ङादेन छ्‌याम तउ, है, सदन ङादेन छ्‌याम तउ, ङादेन छ्‌यामनोन एनी सोउ भिसीमान ख्रीष्‍ट येशू सुङ्बा हिन्‍ना। हालेलुया। जसरी दाखको बोटबाट जीवन प्रवाह भएसम्म मात्र हाँगाहरूमा जीवन भइरहन्छ। आमेन। गोबान मुला, तिनी थे दाखला दोङदेन छ्‌याम, है, ल्‍हुइ प्रवाह तबा, ल्‍हुइ बगब तबा कारण चा तिग हिन्‍ना? थे हाँगागदे थे दाखला दोङदेन छ्‌याम टाँसब तसीमान चिबा हिन्‍ना। थेह्रङ् लसीनोन, है, त्यसरी नै विश्‍वासीहरू ख्रीष्‍टमा रहेर तिनीहरूमा ख्रीष्‍टको जीवन प्रवाह भएसम्म मात्र तिनीहरूमा जीवन भइरहन्छ। मेन इम्पोर्टेन्ट कुरा, इम्पोर्टेन्ट ताम चुरी ङाइ पाङ्‌मान मुला, मण्‍डली परिवार, तिनी ह्राङनी दुगुला गुङरी, ङालान लागिरी, ह्राङला लागिरी, य्‍हाङनी जम्‍मान दुगुला लागिरी, है, तिनी विश्‍वासी दुगु चा ख्रीष्‍ट येशूरी सोसी चिसीमान, थेनी दुगु चा ख्रीष्‍ट येशूला जीवन याङ्बा, है, ख्रीष्‍ट येशूला ल्‍हुइ बगब तबा, ख्रीष्‍ट येशूला ल्‍हुइ याङ्बा दोना, है, ख्रीष्‍ट येशूदेन छ्‌याम थेनी गाँसब तसीमान चिजी हो भिसम जे केन थेन्‍से चा तिग याङ्ला, थे जीवन तसिन चिला। यदि ख्रीष्‍ट येशूदेन छ्‌याम ह्राङदेन छ्‌याम ङा जोडब तसीमान आचिनी हो भिसम थे ल्‍हुइ य्‍हाङसे याङ्आखम। है? चु भिजा ङाइ आत्‍माला बारेरी ङाइ पाङ्‌बान मुला। है, ख्रीष्‍ट येशूदेन छ्‌याम य्‍हाङनी आत्‍मारी ख्रीष्‍ट येशूदेन छ्‌याम य्‍हाङ जोडब तसीमान सोसी हो भिसम, ख्रीष्‍ट येशूदेन छ्‌याम य्‍हाङ सदन सँगै चिसीमान, है, ख्रीष्‍ट येशूदेन घनिष्ठता य्‍हाङला स्‍होजी हो भिसम चाहिँ खेन थे ल्‍हुइ य्‍हाङसे य्‍हाङला थे ल्‍हुइ चा निरन्तर चलब तसीमान चिला। है, हालेलुया। दारेम चुरी तिगै पोइन्ट दुगु मुला, ख्रीष्‍ट येशूरी य्‍हाङ खाह्रङ् लसीमान सोसी चिगे? है, ख्रीष्‍ट येशूरी हामी कसरी रहन सक्छौँ? हामी ख्रीष्‍टमा रहनको निम्ति हामीले के गर्नुपर्ने कुराहरू छ? है, चुरी च्यागे य्‍हाङसे नम्बर 1 री च्यागे, अनि चुरी ङाइ प्रिपेयर लबा चु वचन बाहेक अरू नोन ल्हानन ल्हानन सेक दुगु तखम्ला। है, तर चुरी जल ङाइ गोर्गी सोम पोइन्ट दुगु ङाइ चुरी पाङ्बा मुला। है, परमेश्वरको वचनलाई निरन्तर हाम्रो हृदयमा र मनमा राखिराख्नु र त्यसलाई हाम्रा कार्यहरूका निर्देशिका बनाउनु भिसीमान चुरी पाङ्बा मुला। है, ख्रीष्‍ट येशूदेन छ्‌याम य्‍हाङ सदन सोसी चिबाला लागिरी चा तिग लतोःजी? नम्बर 1 री परमेश्‍वरला बचनदा निरन्तर य्‍हाङसे य्‍हाङला ल्‍हुइरी, य्‍हाङला सेम न्‍हङरी, है, थान्‍सीमान चितोःला। है, य्‍हाङसे वाइ कोबा मुला नि, है, जस्तोन दुःख नातोःसै धन्दा सुर्दा ङाइ आल, है, जम्‍मानसे ङादा ख्‍लासैनोन येशू ङाइ एदा आख्‍ला भिसीमान चुरी पाङ्बा मुला नि। थेह्रङ् लसीनोन ख्रीष्‍ट येशूला बचनदा य्‍हाङला ल्‍हुइरी य्‍हाङसे थान्‍तोःला। ओते ख्रीष्‍ट येशूला बचनदा य्‍हाङला सेमनोरी थान्‍सीमान य्‍हाङनी य्‍हाङला विश्‍वासरी य्‍हाङ योङ आतना कि है चु जम्‍बुलिङरी य्‍हाङ ख्रीष्‍ट येशूदा भ्रान्‍सी चितोःला। हालेलुया। ओच्‍छे थे बचनदा, परमेश्‍वरला बचनदा, ख्रीष्‍ट येशूला बचनदा य्‍हाङला गे लबाला निर्देशिका य्‍हाङसे स्‍होतोःला। य्‍हाङला दैनिकी जीवनना निर्देशिका। पद 7 से तिग पाङ्बा मुला चुरी, है। ओच्‍छे 2 नम्बररी च्यागे, उहाँबाट सामर्थ्य प्राप्त गरिरहनको लागि ख्रीष्‍टसँग निरन्तर घनिष्ठ सम्बन्ध कायम राखिराख्ने आदतको विकास गर्नु भिसीमान चुरी पाङ्बा मुला, है। ख्रीष्‍ट येशूदेन छ्‌याम य्‍हाङ सदन तबाला लागिरी चा ख्रीष्‍ट येशूदेन छ्‌याम निरन्तर घनिष्ठ सम्बन्ध, दारेम सम्बन्ध खाह्रङ् लसीमान थान्‍खम्‍ला, ह्राङला ह्राङला छुट्टुन विचार मुल्‍दाला, ह्राङ प्रार्थनाग्‍याम ख्रीष्‍ट येशूदेन घनिष्ठ सम्बन्ध सोबाइगेन मुल्‍दाला, ह्राङ एकदमन वचन ल्हानन अध्ययन लसीमान ख्रीष्‍ट येशूदेन छ्‌याम सम्बन्ध गहिरो सोबानगेन मुल्‍दाला, है। ह्राङला सेमला तामदुगु ख्रीष्‍ट येशूदा पाङ्सीमान ह्राङ घनिष्ठ सम्बन्ध सोबाइगेन मुल्‍दाला, है। ह्राङ ह्राङला पाटो तला। तर य्‍हाङसे चु बानीदा चा, य्‍हाङसे जुन बानी बसलाब लमुला, थे बानीदा सदन सदन य्‍हाङसे बसलाब लतोःला। चुरी पद 7 से पाङ्बा मुला, यूहन्‍ना 15 ला 7 पदसे, तिमीहरू ममा रह्यौ भने र मेरा कुरा तिमीहरूमा रहे भने तिमीहरूलाई जे इच्छा लाग्छ माग र त्यो तिमीहरूका निम्ति गरिनेछ। आमेन। चुरी ख्रीष्‍ट येशू पाङ्बा मुला। एनी यदि एनीदुगु चा ङादेन छ्‌याम तजी हो भिसम, ओच्‍छे ङाइ पाङ्बा तामगदे एन्‍से ङ्‌यान्‍जी हो भिसम, एनीदुगुदा जुन सेम तला, जे सेम तला ह्रीगो, थे चा एनीदुगुला लागिरी तला भिसीमान ख्रीष्‍ट येशूसे सुङ्बा मुला। हालेलुया। ओच्‍छे 3 नम्बररी च्यागे, उहाँका आज्ञाहरू पालन गर्नु, उहाँको प्रेममा रहिरहनु। चुरी नम्बर 3 री खजी आज्ञा पालनना ताम खजी, है। अथवा ओर्से ख्रीष्‍ट येशूला प्रेमरी सोसी चिबा ताम खजी। र एक अर्कालाई प्रेम गरिरहनु भिसीमान चुरी पाङ्बा मुला। है, 10 पदसे तिग पाङ्बा मुला, यदि मेरा आज्ञाहरू पालन गर्‍यो भने तिमीहरू मेरो प्रेममा रहनेछौ, जसरी मैले मेरा पिताका आज्ञाहरू पालन गरेको छु र उहाँको प्रेममा रहन्छु भिसीमान चुरी येशू ख्रीष्‍टसे पाङ्बा मुला। ख्रीष्‍ट येशूसे सुत्तानोन पिताला आज्ञादा मानब लबा मुला। ओच्‍छे य्‍हाङसे ख्रीष्‍ट येशूसे पाङ्बा ताम तिग य्‍हाङसे थे आज्ञा पालन आलसे? है, थेन्‍दा बेलामा चुरी ख्रीष्‍टसे पाङ्बा मुला, यदि एनीदुगुसे आज्ञा पालन लजी हो भिसम, एनीदुगु चा ङाला प्रेमरी तला हो भिसीमान पाङ्बा मुला। है, साँचो प्रेम चा आज्ञाकारितारी तला मण्‍डली। हालेलुया। चुरी येशूसे पाङ्बा मुला कि एनीदुगुसे ङाला आज्ञा पालन लजी भिसम, एनीगदे धुरी थोरी ङाला माया तला, ङाला प्रेम चिला भिसीमान ख्रीष्‍टसे पाङ्बा मुला। जसरी ख्रीष्‍ट येशूसे परमेश्‍वर आबाला आज्ञा पालन लबा मुला र परमेश्‍वरला प्रेमरी धन्‍छ्‌याबा मुला। अनि 12 पदसे पाङ्बा मुला, मेरो आज्ञा यही हो कि मैले तिमीहरूलाई जसरी प्रेम गरेँ, तिमीहरूले एक अर्कालाई त्यसरी नै प्रेम गर। ओच्‍छे 17 पदरीनोन ङाइ पढब लाई, म तिमीहरूलाई यो आज्ञा दिँदछु कि तिमीहरूले एक अर्कालाई प्रेम गर। है, ख्रीष्‍ट येशूरी य्‍हाङनी तबाला लागिरी चा प्रेम लउ भिसीमान ख्रीष्‍ट येशूसे पाङ्बा मुला। यदि य्‍हाङसे एक अर्काले प्रेम लजियो भिसम, थेनोन चा ख्रीष्‍ट येशूला आज्ञादा य्‍हाङसे पूरा लबा हिन्‍ना भिसीमान य्‍हाङसे घोतोःला मण्‍डली परिवार। हालेलुया। तिनी य्‍हाङसे छिमेकीदा प्रेम लबा, है, ह्राङ भन्दा जजा म्‍हिदा, ह्राङ भन्दा घ्रेन म्‍हिदा, अर्थात् थे म्‍हि एकदमनोन तामनोन पाङ्बारी आखम्‍गै, है, थे म्‍हि अन्‍धोन मुगै, है, थे म्‍हि लाटोन मुगै, है, लङ्गडोन मुगै, है, तर य्‍हाङसे प्रेम लतोःजी। यदि य्‍हाङसे जम्‍मान दुगुदा प्रेम लजियो भिसम, एक अर्कासे य्‍हाङनी प्रेमरी सोजियो भिसम, थेनोन ख्रीष्‍ट येशूला आज्ञादा य्‍हाङसे पूरा लबा हिन्‍ना। हालेलुया। अनि 4 नम्बररी दारेम जिन्‍दामजी, वचनद्वारा हाम्रो जीवनलाई शुद्ध बनाइराख्नु, सबै पापको विरोध गर्नु र पवित्र आत्माको अगुवाईप्रति सचेत हुनु, है। ख्रीष्‍ट येशूरी य्‍हाङनी चिबाला लागिरी, ख्रीष्‍ट येशूभित्र रहिरहनको निम्ति हामीले के गर्नु पर्‍यो? नम्बर 4मा वचनद्वारा हाम्रो जीवनलाई शुद्ध बनाउनु। वचनग्‍याम ह्राङला ल्‍हुइदा शुद्ध सोदोला। हालेलुया। तिनी ख्रीष्‍ट येशूसे चुह्रङ् भिसीमान प्रार्थना लबारी य्‍हाङदा लोप्‍बा मुला है। ङाला अपराध दुगुदा माफ लगो भिसीमान ख्रीष्‍ट येशूसे लोप्‍बा मुला प्रार्थना लबा लागिरी मत्तीला 6 अध्यायरी, हैन? थेन्‍दा बेलामा चुरी अर्कोनोन सबै पापको विरोध गर्नु, जम्‍मान पापदा य्‍हाङसे विरोध लदोजी। ख्रीष्‍ट येशूरी य्‍हाङ सोसी चिबाला लागिरी य्‍हाङला गुङरी पापला माध्यमगदे ल्‍हानान खला है। य्‍हाङदा एकदम ईर्ष्‍या तना लबा, डाहा तना लबा है, विभिन्न खालला पापमय स्वभावगदे खला। थे दुगुदा चा य्‍हाङसे विरोध लदोजी। सदन य्‍हाङ तिग लदोजी, पवित्र आत्‍माला अगुवाईप्रति य्‍हाङ सचेत तसी भ्रतोजी। चु भिबा जतिकिन पवित्र आत्‍माला अगुवाईथोरी य्‍हाङ भ्रतोःला है। तिनी पवित्र आत्‍मादा ह्राङनी दुगुसे पाङ्‌खम्‍ला, हो पवित्र आत्‍मा, तिनी ख्रीष्‍ट येशूरी ङादा सोसी चिबारी आँट पिन्‍गो भिसीमान, तिनी ख्रीष्‍ट येशूला सत्यतारी, ख्रीष्‍ट येशूरी ङाइ लबा विश्‍वासदेन उद्धाररी, ख्रीष्‍ट येशूग्‍याम याङ्बा मुक्तिथोरी ङादा कोङ लसीमान थान्‍गो भिसीमान पवित्र आत्‍मादा ह्राङसे खेन्‍बारी खम्‍ला। है, चु य्‍हाङनी जम्‍मान दुगुसे लतोःला। हालेलुया। हालेलुया। तिनी पवित्र आत्‍मा य्‍हाङला सल्‍लाहकार हिन्‍ना, है। पद 3री तिग पाङ्‌मुला, मैले तिमीहरूलाई भनेको वचनले तिमीहरू अघि नै शुद्ध भइसकेको छ। ख्रीष्‍ट येशूसे सुङ्बा, ल्‍हेङ्बा, ङाच्‍छालान, ङाच्‍छाहेन्‍सेन ल्‍हेङ्बा वचनग्‍याम य्‍हाङनी शुद्ध तसी जिन्‍बा मुला भिसीमान येशूसे पाङ्‌मुला। तिनी 17ला 17री, यूहन्‍ना 17ला 17री चुरी पाङ्‌मुला कि, तिनीहरूलाई सत्यमा पवित्र पारिदिनुहोस्, तपाईँको वचन सत्य हो। चु सन्दर्भ ख्रीष्‍ट येशूसे परमेश्‍वरदेन छ्‌याम चेला दुगुला लागिरी, विश्‍वासी दुगुला लागिरी प्रार्थना लबा धुइरी ख्रीष्‍ट येशूसे तिग पाङ्जी? तिनीहरूलाई सत्यमा पवित्र पारिदिनुहोस्, है। चुनी दुगुदा सत्यरी पवित्र, चोखो स्‍होस्‍युगो। तिग्‍दा भिसम परमेश्‍वरको वचन सत्य हो भिसीमान चुरी वचनसे पाङ्बा मुला। हालेलुया। तिनी परमेश्‍वरला वचन सत्य मुला। हालेलुया। रोमी 8ला 14से पाङ्मुला, किनभने सबै जो परमेश्‍वरका आत्माले डोर्‍याएका हुन्छन्, तिनीहरू नै परमेश्‍वरका सन्तान हुन्। है, तिनी पवित्र आत्मासे डोर्‍याब लबा म्‍हिगदे चा खेन परमेश्‍वरला सन्तान हिन्‍ना भिसीमान चुरी पाङ्मुला। हालेलुया। आत्माद्वारा जिउनु, है। तिनी आत्माग्‍याम सोबाला लागिरी य्‍हाङसे, ह्राङनी दुगुसे गलाती 5 अध्यायला 16 हेन्‍दे 25 पदधोना ह्राङनीसे छुट्टन पढब लस्‍योगो भिसी ङाइ अनुरोध लला। लमा तिनी ख्रीष्‍ट येशू न्‍हङरी ह्राङदेन छ्‌याम ङा सोसीमान चितोःला। हालेलुया। अनि अझै पनि ङाइ अन्तिमरी चु प्रश्न लला, ह्राङ खाह्रङ्बा हाँगा दोबा? फल फलप लबा हाँगा दोबा कि फल रहित हाँगा दोबा? भिबा चा फल आरोबा हाँगा दोगे कि फल रोबा हाँगा दोगे, तिनी निर्णय ह्राङला हिन्‍ना। हालेलुया। आमेन। परमेश्‍वरदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुचिसी तगै, ह्राङनी जम्‍मान दुगुदा परमेश्‍वरसे ल्‍हानान मोलम दोन्‍सीगै, अनि परमेश्‍वरला वचन सान एकदमन ध्यान लसीमान सान्‍स्‍योजी, परमेश्‍वरसे ल्‍हानान ल्‍हानान मोलम दोन्‍गै, वचनसे पाङ्बा ह्रङ्नोन तिनी ख्रीष्‍ट येशूग्‍याम याङ्बा उद्धार, ओच्‍छे मुक्ति, विश्‍वास, धार्मिकताथोरी य्‍हाङला ख्रीष्‍टियन चरित्रला गुणगदेदा य्‍हाङसे बढब तनालाई जुन गुण चा तिग हिन्‍ना, जुन रोगदे चा तिग हिन्‍ना, पवित्र आत्‍माला फल दुगु चु रोगदे चा य्‍हाङसे सदन सदन रोनालाई, सदन सदन ल्‍हेनालाई, हालेलुया, जम्‍मान दुगुदा परमेश्‍वरसे मोलम दोन्‍गै। जय मसीह।